Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 10, 6 month, 2026. De da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan da·alni angni formulaoniko kal·na sika kal·na gita man·aigenmo. Da·alni hisaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o baita kal·a, 00 kal·amo. 00 kal·a. Second-ode 51 kal·a. Ian na·simangna mijalode anga na·simangna angni pial number on·atgipaode na·simangna second-osa 00 dongachim. First-ode na·simangna 00 dongjamo. Anga na·simangna second-ode 00-ko target ka·achim, uan second-o first-o gusujok, jemangan na·simang second-niko ra·nakode ra·aibo. Anga na·simangna pangnan second-oba tarieming 12 bajirango upload ka·ata, second-niko ra·nakoba na·simang ra·na gita man·aigen first-o. De, mijalni pial number on·aode na·simangna anga 00 de jumangkode namen aganatamo, te·e minaba gnang gittingba donga, aro koko sikenga ineming na·simangna aganatamo. Ian na·simangna 0 house, 0 ending ong·gen, ine mijaloba anga na·simangna ong·naba gnang ineming aganata. Jemangan jumangko house ra·a uamangni man·engnaba dongamo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Da·alni hisapo, jemangan na·simang house-ko kal·na sika kal·na gita man·gen. Da·alni house de anga na·simangna 5 2. Ending de baitako man·ana? 7 4. Jemangan da·alni bako house ra·na sika na·simang 5 ming 2-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika na·simang 7 ming 4-ko ra·bo. Da·ode ia house ending-oniko tarie kal·ode guti mingchi·gni gapgen, skangba na·simang 25, 52 dake kal·chengbo. 74, 47, 57, 27, 72, 54, 45, 57, 75, 42, 24. Iako na·simang kal·na gita man·aigen. Jemangan house ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·aibojok. De, apsan dake anga na·simangna pial number-koba basakobade salgni apsan kal·aiamo, joljol kal·aia. Na·simangna pial number-koba on·ate nina, 77, 44, 55, 66, 22. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Jemangan na·simang pial number kal·na sika, ia 66-ko kal·bo, ia 44-ko kal·e nibo. Jemangan kal·na sika kal·e nibo. Mijalhan pial number kal·ani kal·na sikjaode na·simangni kusi, kal·gijaba donaibomo. De, da·alni bako anga na·simangna direct number-koba ra·baenga. Jemangan direct number-ko kal·na sikachim, anga 6 house-oniko select ka·e ra·baenga. 62, 69, 68, 68, 60, 63. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode na·simangna ia 63-ko on·atenga, ia 68-ko on·atenga. Jemangan kal·na sikachim, kal·e nina gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simangna, jemangan na·simang hit number-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode 7 house-oniko select ka·e ra·baa. 75, 73, 71, 70, 79. Jemangan kal·na sika, kal·e niaibojok. De ripengrang na·simang unikode, ia 79-ko kal·e nibo. Ia 75-ko kal·e nibo. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. De, da·alni hisaprangde iarang. Da·ode na·simang ian da·alni hisapde jemangan hisapko kal·na sika, kal·e nibomo, anga na·simangna jumangkode aganate ninamo. Jumangde anga na·simangna jumangko aganato angni jumangkode salantide aganjamo. De bang·a bang·bataon jumangrangko sing·eming na·simangna aganatronga. Basakobade angni jumangde ong·ja, basakobade ia noko donggiparangni jumangkoba anga pangna na·simangna sing·eming aganatronga. Salantide jumang nikjawa ineming na·simangba chanchinaba donga. Anga na·simangna salantide angni jumangkode aganatja, jemangan jumangko ra·na sika, ra·e nibomo. Da·ode, mijatamo angni jumang nikgipani indake nikamo. Mandeara sijoknamo. Mande sigiminkora bilpilengamo. Mande sigiminkora bilpilenga. Da·ode bilpilaoara bang·an songni manderangara bang·an re·batokeming iano mirim galgipako salwachi etroktokenganamo, indake nikamo. Da·ode na·simangna salwara baita re·gen, mirimde na·simangna chet ong·genmo. Angade salwade 1-rang re·ainaba dongakon. 18, 81-rang ong·naba donga. Jemangan kal·nakode na·simang jumangko pi·e ra·e nina sikode ra·e nina gita man·aigen. Anga na·simangna jumangkode rongtale name nikamo. Ia mande sigimin re·baode na·simangna haida 10 kal·naba donga. Aro 98, 89-rang ong·naba dongamo. Mande bang·ade ian na·simangna chet ong·aia. Aro ia 0-niko ra·e ka·pilode na·simangna haida 1 house kal·ainaba donga. Na·simang 10-rangkoba kal·e nina gita man·gen. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode ia minggittamko ra·e nina gita man·gen. Mande sigiminko nikode na·simangna basaobade botoni chapi kal·a, jemangan jumangko ra·na sika ra·e nibomo. Da·ode ia na·simangna mande sigiminde na·simangna 9 ong·genjokona, 90-ba ong·naba dongamo. 90, 09, dakeba. Ia mirimde na·simangna 8 ong·aigen. Deba salwara baita ong·gen. Salwachi mande jinmani etrokako nikengamo. Da·ode na·simang ian 18, 81 ong·naba donga. Ong·jaode na·simangna jemangan na·simang jumangko ra·nakode ra·e nina gita man·aigen. Na·simangni changa gita pi·aibojok, angade na·simangna ian an·tangni ma·siani gitade pi·e niataha, jemangan pi·e ra·na sika ra·e nibomo. Jumangba basakobade na·simangna saniba jumang nikade number-niko nika, saniba jumang nikade maiba maiba dakaniko nikani gimin na·simangna rasi nikri ra·e nina gita man·gen. Na·simang jemangan jumangko ra·na sika ra·aibojok. De, da·alni video de rangsan nisoba sakantikon mitela.